Eh? No, putemu manciari a munnizza comu a chiddu. Ma chi stai dicennu? Na munnizza pi manciari? Eh, sulu a pinsari mi veni u lanzu. Ma chi stai dicennu? E chi facemu allura? Minchia! Barretta di cioccolato. Trasemu. Mi ne vogghiu manciari una. Sta schifia di potta è chiusa, ogni vota a buttari sali. Eh? Ah, l'hai aperta in qualche modo, eh? Levati davanti ê palli. Oh, la delizia. Barrette di cioccolato piene di liquore. Una vita che non ne mangio. Minchia che su boni. Minchia spettacolo! Talè, è virdi. Aspè, ma pari mortu. Ah, mi gira la testa, mi gira la testa. Oh, cazzo! Che cazzo ne faccio? Ah, no. Spacca tutte cose! Minchia. Te ccà, nta faccia! Oh. Facci di merda! Oh, cazzo! Stampimi la fotografia! Te ccà, nta faccia! Houston, avemu un problema. Mi sparassi ntô i capezzoli! Annaca tu culu, annaca tu culu! Un culu grossu, pilusu! Ui, cogghiuni! Ehi, patatino! Picciuli! La pizza! Maria, quantu manciaiu! Mi gira la testa cu ddu liquori! Dai, sugnu un cowboy! Oh, i sbirri! Scappotta, scappotta! Sugnu un cinneru, mamma mia! Wow, iha, iha! Galoppa, galoppa! Minchia! Aspetta, amicu, un mi puttari ê Pagliarelli picchì un vogghiu.